Onorá keén asón? Acá gorí onorá bála asó. Aññí yó gom así, alhamdulillah. Aziya onoráre hotá hoiyúm de, zetará báiyain de fonná foriyóre honó fol nofar. Keén fonná fori fol nofar de hotá nái. Zetaráttu zudi manúicor kédmot goríbolla zudi dhaktor bointo mone hoó dóitigile, tuáñráttu tura mura zudi elóm asé dóitigile, tuñí zudi training zudi gorí faró dóitigile, tuáñlla aijjar video ibá. Toi aijjar video mazé onoráre daháiyum de dhaktor hoó de dhaktor ki ham goríbo de yián. Tóile añár fesóttu ziín photos ókkol dahá zar, ziín onorá deiktóu lai ehón dekón, e ziníc honíkka noó, ibá uggúa añárár dhaktor sáb. Tóile ibáye ehón zehóno báiyain de cíkibólla zudi saá dóitigile, hámaka, mani, olfo thiañ mazé onorá cíki faribá. Toi eçé maiyafuainó asé, morotfuainó asé, ar bibínno dóronor dhaktor ókkol asé. Toi onorá bibínno dóronor treatment ókkol cíki faribá, bibínno dóronor treat ókkol maincóre diyó faribá. Zudi onoráttu zudi mone zudi hoó, interest zudi táke, notákile noó. Tóile aiya bar aiyó. Toi añára ín cíkiyum keéngorí, añáráttu nozaní giyán. Héttu fuain, házar házar fuain de cíkiyóre ehón bottomane añárár báiyain zuún asé, añárár báiyain hoilé to onorá buzó ya. Toi añárár báiyain de cíkiyóre ehón treatment, añárár maa-boin ókkolór treatment goródde asé. Kiyáre certificate diyé, kiyá certificate faiyé, kiyá giyé faiyé. Toi sórasóri onorá to ziín ítarar photos ókkol, ítarar video ókkol onorá to deikkó ya. Tóile sórasóri aññí dhaktor sáb lóiyore kolor mazé hotá hoiyúm. Aññí kol di, onorá video mazé boni táko, añára ki hoóir nohoóir, onorá fúniba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Dhaktor sáb, tuñí keén asó? Walaikum assalam. Alhamdulillah, bála así, keén asó? Ji, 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 alhamdulillah, Allah ye aram raikké. Toi onorá ziín niki ehón fuaindór asé ziín course gorár, ze course ín, mani boóut dóronor fuainde cíkito sar, onorár chamber hoddúr ot, ar onorár fúañti ki ki cúbida asé, añáráre ekkána gorí hoói faribá né? Ji, ji, faribó, inshallah. Ji, tóile aññí onottú foóila sual óilde, onoré hoçé zaile lottá óibo, ar fuainde keéngoillé cíkit faribó, ziniccán añáre clear gorí doónna. Ji, ehón bottoman añár already fuainde dhaktori fonná foredde fuain asé, MBBS asé, MBBS asé, baade work asé. Ji. Baade endilla center or fuainde chief medical scientist asé, to jefo. Ji. Ehón añár center or de tenka di, tenka di ke munna sot, baade keramoto asé, tenka di asé. Ji, ji, toi ji. Añár course óilde 1 bosóri asé, baade 6 maci asé, 3 maci asé. Ji, ji, ji. Toi zeén 3 maci asé bólle pharmacy 3 maci mone goró, 3 mac course óiye, hítu ekkán dukan de pharmacy. Ji. Toi 1 bosór kitab foicá dibo. Ji, baade ji. 1 bosór óile kitab íte só añctho kitab foicá, medical or main doctor kitab óiye. Ji, ji. Toi héndilla 6 maci bólle íte tala foicá dibo, kintu 1 bosór íte no medicine no haibo, medicine no haibo. Ji, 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 ji. Beci toi cúkuriya añára tuáñre, yián to añáráre buzá diyó de yiánolla beci cúkuriya goijjí. Mogor ze fuainnúne cíkito sar, taráttu thiañ foicá hotiyán tas hóros óibo 6 mace zudi course goródde óile? Ehón añára mane course dahá bolla program loiyí, ere bútore añára fúañti dactau no, ji. Mane zuálle beci, ar zuálle aññí baade ín benefit óibo, no de, sita honda, hatu honda hoi, siyén de, dactor hoto de. Ji. Toi ehón añára zudi online te following goille thiañ hom hóros óibo. Ji. Héndilla Zoom ot dá hoito, héndilla WhatsApp ot hoito, héndilla ki, hom kos giyé, mone holo onek bosór puri giyé. Ji. Héndilla 500, ya, só, ar ki, Ya, mane, hoito onoré, maximum, yián hoiddó, dhaktor sáb. Ziyan niki fuainde 6 mac only zaire class goitto sar, online ot noi, direct, practically goribo diriya. Te ki bole, mone hoy 6 mac kori diye, fañs tar tiya loi diye, complete kori dite paribo. Fañs tar tiya hole, ite, eta complete bhabe ite ready hoi jaibo, fañs tar tiya hole. Ji, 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 beci cúkuriya. Practical, mane, practical class. 8 mac, 6 mac, 6 mac maze 8000 tiya hóros óibo deri. Há, asé, asé, mone asé. Tói free mane ki hoibo, WhatsApp-ot deháibo de. Ji. Details-ot fala óito fare. Mane, ehón mane ítare ki deháibo, haraite, oxygen deháibo, ar seven size minus one deháibo, ba deháibo, Type-or mapa, diabetes mapa, mane, accident óile ki deháibo? Ji, ji. Deháibo, sób sómbob na, practical deháibo. Ji, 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 ji. Beci cúkuriya, tuñí añáráre yíanottu asé time diyóre, buzái diyó de yíanolla. Toi beci cúkuriya, arekkán hotá suwal goittó mone hoó de, doctor sáb. Ére zone fuain treatment cíki baade, taráre ki certificate diya zaibo, náki diya no zaibo? Ji, añára to certificate dibo na, ekkán ólo certificate fa zaibo, arekkán ólo certificate fa zaibo. Toi ere bútore kan, ya, ticket hotá le ama aya no se, edin mani asé, ere bútore asé hotá asé, Allah. Ji. Te ama sandi di award di, mane kan, mane ki, koi bútore, koi jan asé, ki hoye, service hoye, award hoye, kan asé, sandi di award di. Ji, ji, ji. Document ekta di. Ji, ji, ji. Thík asé, mastor sáb, tuáñre beci cúkuriya. Tuñí añárar fúañti time diyó de yíanolla. Tóile afazoto tuñí rakó. Assalamu alaikum. Hás gorí, doctor sáb, tuáñre beci cúkuriya. Tuñí de asé añáráre sóiyi detail or sáñte de asé buzái diyó de yíanolla buliyóre. Tóile ehón zetará báiyain asó, onoráttu zodi gom lage, bála lage, ibár hotá mozin, onoráttu keén laiggé, bála laiggé né háraf laiggé, e ziníc yíanoré onoráttu ítarar contact nombor diya asé, contact nombor or mazé call diyóre tarár loi zogazog gorí faribá, tarár loi hotá hoói faribá, honó ocubidá noóibo, incáallah. Háir, aijjar video de eddúr. Rohingya Best Comedy sóiya fúni ókkolóre beci cúkuriya onoráre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.